Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Нәәҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Маңһдурас авн мана таңһчд QR-код олзллһн орулгдҗана. Олн әмтн хот уудг, үсән хәәчлдг болн чирә-зүсән ясдг объектст, лавкст орҗ ирсн улс тәрлһ кеснә эс гиҗ ковид-19 гемәр гемтәд эдгснә туск сертификат болн коронавирусн гем эс илдксн ПЦР шинҗллтин иткл цаас үзүлх зөвтә. Зуг аптект болн көлгн күчиг тосн түләһәр теткдг станцд тер керг уга. QR-код угаһар гиичлүрт бәәҗ болшго. Спортзалд, дегтрин саңд, музейд, һәәхүлд болн конференцд орҗ болшго. Сертификатыг тәрлһ кеснә хөөн авч болхмн. Тер шаңһа туслмҗин порталд онц кабинетд танд ирхмн. Кемр негдсн порталд эс бичгдсн болхла, тер цагт QR-кодын сертификатыг танд МФЦ-д цааснд барлҗ өгхмн. Ода таңһчин эрүл-менд харлһна министерств белдсн коронавирусн гемин туск тодигин тускар ахрар. Сүл кесн тодигәр мана таңһчд дәкәд 27 күүнд коронавирусн гем илдкгдв. 26 күн эдгв. Нег күн гемәс иштә сәәһән хәәв. Өдгә цагт госпитальмудт 341 күн бәәнә. Гемнь күнд кевәр давҗах 25 күүнәс 10-нь ИВЛ аппаратар киһән авчана. Гертән 1349 күн амбулаторн эмнлһнд бәәнә. Хальмг Таңһчд Манцин һолд Надежда, Буян болн Утиный гидг арлмудт илдкгдсн шовудын гриппин туск карантин төгсв. Таңһчин Толһач Бату Хасиков терүнә туск заавр батлв. Карантин зарлгдсн һазрт 247 шовун эн халдврта гемәс иштә хорснь илдкгдәд уга кегдсн билә. Эн йовдл учрсн һазрт болн эргндк гемәс хөрлһнә эд-бод давулгдв. Шовудын цус авч шинҗллт кегдв. Шинҗллтин ашар гер деер асргдҗах шовуд дунд эн гем эс түгәсн медгдв. Приютна района ветеринарн станцин көдләчнр гер деер асргдҗах шовудт саглулһна тәрлһ кев. «Хар һазр» гидг заповедникин көдләчнрлә хамдан бүрткллһнә керг-үүлдвр күцәгдв. Терүнә ашар шовуд эн гемәс иштә хорсн шин йовдлмуд учрсн угань медгдв. Цуг давулгдсн керг-үүлдврмүд харслһна диг-дара уурулхин туст шиидвр авхд туслв. Декабрь сарин 10-д 2020-гч җилин алвна мөңгән орулҗ өглһнә цаг-болзг төгсҗәнә. ФНС-ин региональн заллтын өлг-эдин алвна мөңг өглһнә халхд камеральн бүрткллһнә әңгин һардач Андрей Бембеевин темдглсәр, эн җил сентябрь сард 120 миңһн күүнд алвна мөңгән өглһнә туск бичгүд йовулгдсн билә. Тер мет алвна мөңгән өгх зөвтә күн болһна тодиг онц кабинетд электронн кевәр барлгдна. Дәкәд иргн тиим бичгиг алвна органд эс гиҗ МФЦ-д эрлһән орулсна хөөн авч чадҗана. Ведомствин элчнрин келсәр, иргнмүдин төлә онлайн кевәр алвна органмудла хәрлцсн деер болна. Бичгт заагдсн алвна мөңгиг «Алвна мөңгән өгтн» эс гиҗ «Алвна мөңгән өгдг күүнә онц кабинет» гидг сервисин дөңгәр өгч болна. Тер мет бичгт барлгдсн QR-код эс гиҗ штрих-код олзлад, банкт, бәәрн администрацин кассд, почтд эс гиҗ МФЦ-д мөңгән орулҗ болҗана. Көк теңгсин көвәд бәәдг Лагань балһснд 32 патьрта гер тосхлһна көдлмш цааранднь күцәгдҗәнә. Эндр өдр нүкинь малтад белдв. Удл уга герин ул тосхлһн эклхмн. Лагань ЖКХ-н шинрүллһнд туслһна саңгин аварийн болн хуучн гермүдәс әмтиг нүүлһҗ авлһна федеральн программд орв. Шин гер тосхсн деерән энд бичкдүд нааддг болн цогц-махмудан батрулдг спортивн талвңгуд тосхгдхмн. «Булг» гидг хальмг келн-улсин сойл делгрүллһнә цутхлң 25 җилин өөнән темдглҗәнә. Эн җилмүдин эргцд цутхлңд кесг үй артистнр сольгдв чигн, эн олн әмтиг билг-эрдмәрн байрлулҗ йовна. 25 җилин эргцд «Булгин» артистнр сәәхн еңсг дууһарн олна седкл байсаҗ бәәнә. Эндр өдр күртл коллектив концертмүдт орлцҗ, кесг һазрт күрнә. Эн өдрмүдт Юстин района администрац цутхлңгин орлцачнриг күндллһнә хашгудар болн ханлтын бичгүдәр ачлв. Хальмг сойл делгрүллһнә цутхлңгин тууҗин болн иргчин зурасин тускар дарук зурцт хәләтн. 1996-гч җилд Цаһан Амн селәнд бүрдәгдсн «Булг» гидг хальмг келн улсин сойл делгрүллһнә цутхлң 25 җилин өөнән темдглв. Эн җилмүдин эргцд клубин гешүд хальмг улсин байн зөөр, авъяс болн кел әрүнәр хадһлҗ болн баахн үйд күргҗ йовна. Түрүн өдрәс авн цутхлң района болн таңһчин сойлын керг-үүлдврмүдт шунмһаһар орлцҗана. 1996-гч җиләс авн би ода чигн көдлҗ йовнав, уже 25 җил болчква. Пётр Лукьяновичта мана кеҗәх көдлмш ямаран билә. Олн районудар йовад, экспонат одад хәәҗ авад. Дәкәд мана «Булг» гидг цутхлңд Пётр Лукьянович эврәннь кружокан секв. Хальмг күүнә кезәңк ах-сав, бүс, олн зүсн тиим юм кедг биләвидн. Әлдәрән йовна, тенд дахад йовад би бас, ардаснь дахад, дахад, көдлмшәснь сурад. Тиигәд тенд нөкд болна бас. Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч, баянист болн эврә дурар үүлдҗ йовх көгҗмч Константин Алиев «Булг» гидг цутхлңд ирснә дару клубин үүлдвр сән талагшан хүврв. Көгҗмин һардач «Булг» гидг дууһин ансамбль бүрдәв. Эднә билг-эрдм района бәәтхә болн таңһчин улсин зүрк авлв. Ода цугтан ни-негн, байрта, гем-зовлңг уга, сансан күцҗ, кесн көдлмшнь уралан йовҗ, өрк-бүләрн, элгн-садарн, өңгүләрн цугтан сән-сәәхн бәәхинь деедс олн бурхд евәтхә. 25 җилин эргцд коллектив дуулдг дуд сольгдв гиҗ ансамблин орлцачнр келнә. Эдн хуучн хальмг дуд, орс, хасг болн талдан келн улсин дуд дуулхдан дурта. Ансамбль района, таңһчин болн регионмуд хоорндк фестивальмудт болн байрин керг-үүлдврмүдт орлцна. Дуучнрин билг-эрдм олн зүсн марһаст өөдәнәр үнлгдсмн. 2019-гч җилд коллектив «Олн әмтнә» гидг нер зүүв. Би эн «Булгд» 7 җилдән йовҗанав. Өмн болхла гертән суудг биләв. Гертән суухлаг өдр чилҗ өгдго билә. Ода болхлаг көдлмш икдәд, байрлад, ирхләрн нааран эднә эврәннь үрнстәһән күүндәд, шог келдәд, дахад дууһан дуулдад, шин дуулдан дасад, и тегәд өдр, долан хонгт хойр дәкҗ нааран ирхләрн би байрлнав. Олн һазр эргләвидн. Бидн Новосибирскт одад, «Играй, гармонь» гидг фестивальд орлцлавидн. Бидн тендәс зурһан диплом авч ирвидн. Әлд йовуд болв чигн, мана хальмг хувцыг әмтн таньлад, сурад, ой, тадн әлдәс күүтә, бидн танла зурган цокулнавидн гинә. Тиигхлә бидн олн әмтнлә таньлдад, зурган цокулдад, ни-негн сәәхн долан хонгтан бәәвидн. Эндр өдр күртл «Булг» гидг хальмг келн улсин сойлын цутхлң нерән өөдәнәр бәрҗ йовна. Үүдәгч коллектив олн зүсн эрдмәр көдлҗ йовх, олн келн улсин элчнриг хамцулҗ, төрскн келндән болн сойлдан дурта болхиг зааҗ йовна. Аҗин Светлана, Дорҗин Наталья, Якшин Элвг, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.